Vidè dumà el sü in tra i piante, in tra i ram. Sentì dumà el rumur de l'acqua, el frecàs de la cascada. E ogni tant, in fund, un quai asen che ragia. Par fin de dà fastidi a fà chi cument chì, in sto busch che va sü invers el castagnet de Resach, Rezzago. E andando pian piano, ho incontrato una vegeta. Dopo chì sem chì con la natura. Bene. Grazie al Creatore, grazie alla natura, grazie a chi ten ben chi sit chì, in chi colur chì de l'autunn. Bellissimo. Ciao a tucc. Stì ben. Un salüd a tucc. Ciao ciao.